الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مرچی ششمی حدیث عمدة الأحكام، روچگانی بارہ، کتاب الصيام. مرچی حدیث واجہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائنی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم درائنت، من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. ہر کس کہ بے حال بی، روچگ حالتا ورگے وارت یا آپے وا، آ وتی روچگا پورا بکن. اے بشک اللہ رب العالمین نیمگا چہ بزاں اللہ وارنت. پرچہ آئی قصدن نوا، وقتی قصدن نوا، اے اللہ نیمگا ایں. ورگ وارت، روچگ نپشی، بزاں اللہ دادے. تو اے حدیث ہمیں معلوم بی کہ یکے بے حالی روچگ، ہما چیز کہ روچگا پروشاں، آ کاراں بکن روچگ حالتا، اور بے حالیں، گڑا آئی روچگ نپشی. چاہے آ ورگیں یا نوشگیں یا ایدگہ ہما چیزاں کہ آ روچگا پروشاں، بے حالی آیا کتا. آپ وا، ورگ وا، یا کہ بے حیال سگریٹ کشتے، یا کہ بے حیالا ڈرپ جا وتی دستا، ہما کہ طاقت دا انسانا، یا کہ ہرچی کہ روچگا پروشی بے حالیں، تو آئی روچگ نپروشی، او تی روچگا پورا بکن. شی معنی اینہ کہ حیالا کپت پدا بوارتے، مثلاً یکی ورگ آیا وارتے، بلے آخری دپاری دپا کو اور پدا حیالا کپت، گڑا فوراً اے دپارا در بکن. وقتی کہ اے دپار کہ دپائیں وارتے، نی بزاں آئی قصدن وا، آئی روچگ پرشی میں یکیں دپارا، آئی بایدائیں در بکن. الا ہما شخصی کہ آئی نزانت، آئی گوا انچکو بے حال بتگاں، لہذا اے دپار ہوں شیا پرواہ نزاناں، منی دپائیں، آئی نزانت، نزانتیا ہوں، اگر یکے روچگ تہا ہما چیزے کت کہ آ روچگاں پروشی، آئی ہوں پرواہ نیستیں. ہمے پیما یکے نزانت، اور ہمے پیما اگر یکے بے حالا جماعی کو، وتی لوگی گوما وپت واب کو، یکے وپسگیں لوگی گوما، آئی چہ روچگ نپشی، یکے وپت وابیں، آئی چہ روچگ پرشیت، بلے جماع آئی کفارہ ہستیں، اور انشاءاللہ دیما کائنتے. بلے اگر کہ بے حالا جماعی کو، آئی ہمشے سحری کو تو بانگ بی کہ استیں پدا بے حال بی، یا کہ سحری اصلاً نہ کتگا، شپا چہ آئی نیت کہ من روچگاں، پدا ہمشے بانگ ہوں بیتگا، بے حالا جماعی کو، وپت واب کو، آئی روچگ نپشی. ہمے پیما ایدگہ چیزاں بے حالی کتگنتی. یکے نازانتی ہمے ڈولا اگاں یک چیزے روچگے ہما پروشوکیں چیز کتا، آئی روچگ ہم نپشیت. مثلاً یکے نزانت کہ سگریٹ روچگا پروشی، سگریٹ کشے. یکے نزانت کہ ہما سچن کہ آ مثلاً ڈرپ کہ آ طاقت دا انسانا، اے روچگا پروشیت، آیا ہمے چیز کو. یکیا نزانت کہ شانگ قصدن روچگا پروشیت و آیا قصدن شانت، زور شانت، دست لنک کہ دپا کو شانتے، شیا نزانتا. ہمے پیما یکیا نزانت کہ جماع چہ روچگ پرشیت، نزانتگے پیسرا، وپت واب کتا وتی لوگی گوما، اے حکما چہ نزانتگے، آئی سرا ہوں آئی روچگ نپرشتا، آئی روچگ نپرشتا. ہمے پیما اے دگہ مثال ہم زیر. دگہ یک چیزی ہمشیں کہ آ قصدن و زور، یعنی قصدن اگر ہما چیزے کو کہ آ روچگاں پروشی، گڑا روچگ پرشی. اگر بغیر قصدا ہنچی دستا چیزے بیت، بغیر ارادہ روچگ پروشوکیں چیزاں تو چیزے کوت، گڑا تئی روچگ نہ پرشیت. آئی مثال ہیں، یکے جان شودگا گورمے تہا، آپے تہا، اور آئی بک وا، بک وا، آئی آپ دپا شت، نکا شو، شی روچگ نپشی بغیر اختیار آئی. ہمے پیما یکے پونزا آپ مان کنگا، بغیر اختیار آئیگا پونزا آپ شو. ہمے پیما دپ آئی پچا یک چیزے انچیں پروشوکیں آئی دپا شت. اے ہر چیزے کہ ہستاں، ہمے پیما ما جنیں آدم کہ آ مثلاً وش نہ ایں و رازیگ نہ ایں، مرد آدم زور آئی گوما وپت واب بکن، تو اشی ہم روچگ نہ پروشی. تو اے روچگ پروشوکیں چیز ہرچی کہ ہستاں، منی برات و عزیزاں، اے اللہ نعمتے، اے اللہ فضل ایں، اے اللہ مہربانی ایں کہ اللہ رب العالمین اے چیز معاف کتگاں. میں شریعت آسانی کتا کہ یک چیزے اگاں تو نزانتا، روچگے پروشوکاں تو کت، تو روچگ نہ پروشی، انچو کہ بے حال بتے، انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث فرمائے، ہر کہ بے حال بی آئی وارت و نوشت، گڑا آئی روچگ کہ استے نہ پروشیت. بلے اگاں یکے قصدن وارت، آئی روچگ پروشی. قصدن آپی وا، شربتی وا، جوسی وا، آئی روچگ پروشی. قصدن جماعی کو، آئی روچگ پروشی. قصدن آئی شانت، زور، آئی روچگ پروشی. بلے یکے اگر شانگ آتک، آئی قصد و ارادہ نہ، بلے ہنچ چیزی دیتی، دل حراب بی، اشکتے دل حراب بی، شانگ آتک، آئی روچگ نہ پروشی، پرچی کہ آئی قصد و ارادہ گوما اے چیز نہ کتا. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.